Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e aho i ne afi kua tuku atu he matua Palemia e magaaho ke fono mo e tau matakau mai fafo he Fakatufono, ke moua e tau manatu ke he tau onoonoaga ki mua, ke he tau fakaholoaga atihake he kautū. Kua fiafia lahi e matua Palemia ha kua moua e magaaho ke fakatutala mo e tau matakau i fafo he Fakatufono, tuga e tau fono takitaki maaga, tau pisinisi, tau ekalesia, mo e falu matakau foki i fafo he Fakatufono, ke fakakite manatu ke he tau puhala ne kua lata he Fakatufono ke fakaholo ki mua e tau gahua. Ko e amanakiaga ke moua foki falu fakalaulahiaga ke he tau manako he tau matakau i fafo he Fakatufono, ke lagomatai atu e tau matagahua fakalaulahi he Fakatufono. Kua amanaki e matua Palemia ke tuku fenoga he aho pogipogi, ke fina atu ke he taha fonoaga ke he tau hikihikiaga matagi ki Vanuatu, ha ko ia taha ka takitaki e tau fakatutalaaga ke lata mo e tau fono ia. Kua liu fai onoonoaga e Faahi Malolō Tino ke he tau fakaholoaga gahua mo e tau palana ke fakatokatoka mai 10 e tau tau i mua. Ne hoko mai taha pulotu i Niu Silani ke taute e tau kumikumiaga nei, mo e fakatutala ke he tau faahi kehekehe ke lata mo e tau palana nei, ne kua manako ke atihake e tau gahua ke he Faahi Malolō Tino. Talahau he ulu fakatonu he Faahi Malolō Tino ko Anne McLean, ko e falu a tau manako ne kua logona ke he tau fakatutalaaga ke liu onoono ke he tau fakatokaaga mo e levekiaga he tau mamatua motua he motu. Ke fai onoonoaga foki ke tuku hifo e tau matanumela tagata ne kua fakafano ke he tau motu kehe. Ke fai onoonoaga ke kumi lagomatai ke lata mo lautolu kua moua e gagao suka, mua atu ke he tau lekua lafi ki luga mo e fakatau e taha masini dialysis. Ko e palana ne kua amanaki ke talaga, to haha e onoonoaga ko e fēfē ka tumau ni e puke tagata, po ke fēfē kaeke kua tō hifo e puke tagata he 10 e tau tau i mua. Mo e fēfē foki, kaeke kua amanaki ti tokologa e tau tagata o mai, to fahia nakai ke fakatumau e tau fakaholoaga gahua mo e tau numela tagata gahua. Ko e tau mena pehē nai, kua lata ke kamata fuafua mo e fakataitai ke maeke ke mau amanaki ke fakatokatoka falu tau palana ke gahua ki ai. Ko e falu a tau hūhū mo e tau matutakiaga ke he matafakatufono ke puipui e tau tagata o mai ki Niue. Falu he tau tagata he motu, nakai la maama lahi ke he falu a tau hikihikiaga. Ko e tau hikiaga kua fakailoa foki kua fai tohi ole kua tuku atu ke lata mo e tau pemita nofo mau i Niue, mo e falu a tau tagata foki kua manako ka e nakai la hokotia e tau magaaho fafati. Ko e mena he fakatokatokaaga he matafakatufono foou, ke atā a lautolu ne kua fita he tuku mai e tau tohi ole ke totogi e tau fees, ke liu ke tuku mai ha lautolu a tau tohi ole ia, ke onoono mo e fifili ai e Fono Ekepule ki ai. Ko e leo agaia he magaaho nei ke he tau tohi ole ia ke ta mai he Faahi Immigration, ke kitia ai mo e tuku age ke he Cabinet ke fifili ai a mautolu ki ai. Mo e falu a tau manatu ne kua hūhū ai ki a lautolu ne kua tei hoko tuai ke tolu e tau ka e taha po ke ua e mahina. Fai amaamanakiaga nakai he Fakatufono ke onoono atu ki a lautolu nā ka tohi ha lautolu a tau tohi ole? E fai, e fai. E tau manatu fakakite mai fafo, mo e falu ni a tau tagata he motu hagaao ia ke he tau hikihikiaga, mo e hūhū a lautolu, ko e amaamanaki nakai he Fakatufono ke liu onoono ke he matafakatufono nei ha kua lahi mahaki e hikiaga po ke malikiti hake he tau tau he tau tagata ke maeke ke moua e pepa fakaatā po ke PR. Manatu ke fakamanatu atu pehē nei, ko e manako he tau tagata he Fono Ekepule, ko e fifiliaga he tau lilifu he Fono Ekepule ne pihia. Ko e mena ua la e onoonoaga, taha ia ke 5 tau, ai toka he 3 tau, taha ia ke 5 tau, taha ia ke 10. Ti loa e fakatutalaaga he tau ekepule ke he matakupu nei, mo e ha lautolu a tau fakakiteaga tau manatu, hagaao ia ke he tau tagata he ha lautolu a tau maaga. Ti hoko ke he fakakiteaga vili a mautolu. Ti liga tokofā a mautolu ne manako ke he 5 tau, ka e tokologa ne manako ke he 10. Ti pihia ai foki e lilifu ia ne pehē ko Hepe. Ko ia foki taha ne vili ke he 10 tau. Ti ko e mena ia ha ko e hūhū e, ko e fano ia mogonei ke tala ke ha ka ko ia taha ne pehē talia ia ke he matakupu ia. Ti manatu au ke ole atu ke he tau tagata, toka lā ke moua mai e tohi he matafakatufono nei. Totou ia lautolu, to mai ke lautolu mo ia ke hoha ki ai. Ha ko e matafakatufono tuai, ai mitaki e matafakatufono tuai, ko e kakano ia ne manako ai e fakatufono, ti pihia e manako he tau tagata ne fakakite mai, ati liu ai e fakatufono onoono ai ke he matafakatufono nei. Tuga nei he logona e tautolu. Ko e falu tagata ai manako ke fulukovi ke ha. Ka ko e mena ai lata a tautolu ke onoono fulukovi ni he o ia, ha ko e mena iloa e tautolu, ti kitia e tautolu. Tokologa e tau tagata kua aoga ne kua mai e gahua, nonofo he motu nei, ti ko e tau tagata mitaki. Ti ko e mena ia ha ko e ne manamanatu ai he magaaho nei, kua ha kua pihia e tau manamanatuaga, ka e tokologa e tau tagata ne pehē ke mautolu ka lata ke hiki. 5 ka he tau ke 10, falu tagata pehē ai lata ke mena. Fakakite atu mo ia e falu kautū nei ai talia. Ka pete nei loga po ke leva e nofo haau he tau kautū ia tuga e tau kautū a Arapi ne tala au ke. Ai talia ke moua e tau pihia he tau tagata ia ke nonofo, ko e oti ni 60 e tau tau ti fekau ni ke liu he tau kaina. Po ke tau motu ne mai ai. Ka ko e tautolu, ko e fakatokatokaaga ha mai he 3, pehē e komiti 5, tuku hake pihia taha lilifu 10, tutala e mautolu, ti moua e mua ia, ko e tokologa ni 10. Ai ti kautū e matakupu ia, ti pihia e fakalilifu ia ne pehē ko e ai hako. Ti mena ia ha ko e manamanatu ai, ko e ha ia, ne kua hiki manatu ai ia pihia. Ko ia ko e Ikipule he faahi gahua puipui ke he tau tagata o mai ke he motu, ko e Lilifu Palemia ko Toke Talagi. Ke fakahiku aki ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, kua fakakatoatoa atu ai e fakaholoaga sivi he tau malolō tino he tau fanau aoga ke he aho i neafi. Mo e kua fiafia e faahi malolō tino, kua maeke ke liu kamata e tau fakaholoaga nei. Ko e faahi tapu kua mole, ne kamata e tau fakaholoaga he faahi malolō tino, mo e kamata ke he aoga he tau fanau ikiiki, mo e hohoko atu e tau tagata gahua he faahi malolō tino, ke taute e tau kumikumiaga nei ke he 4 e aho. Ke he faahi tapu nei kua hohoko atu ke he aoga tokoluga mo e kitia e kau fakalataha he faahi fakaako ke lagomatai he ke holo mitaki e tau fakaholoaga mo e tau fanau. Ko e tau siviaga nei ke he tau malolō tino he tau fanau aoga fa mahani ke taute lagataha he tau. Ka kua molea e 3 e tau tau he nākai taute ha ko e tau kakano kehekehe. Talahau he faahi malolō tino mahuiga e tau fakaholoaga pehē nei, ke kitia po ke moua atu ai e tau lekua ke he tau malolō tino he tau fanau ha kua nākai fa mahani ke kitia po ke o atu tumau e tau fanau ke he fale gagao. Kua lauia oti e tau fanau aoga ke he tau siviaga nei, mo e mitaki lahi, ha kua holo mitaki e tau fakaholoaga, mo e moua e tau fakaataaga mai he tau mamatua, ke maeke ha lautolu a tau fanau ke he kau fakalataha ke he fakaholoaga nei. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.